او پار اونچائی پر تساں کی اللہ آلیاں نی دربار نظر آئی رہی ہوسی آ جی۔ اس نی جیڑی اونچائی بانے نا جی، او 3000 فٹ بانے جی۔ اتھوں اساں پیدل جانا پیسی ہے۔ چیک کری کنو کیسا راستہ ہے جی۔ اتھا میں آخنا کہ 4x4 کنی اچھو نا، او زیادہ بہتر ہے۔ تاں دربار کول اساں پہنچنے جانے آں۔ فائنلی، فائنلی اساں بیٹھک شریف پر پہنچی آئے آں جی، اللہ آلیاں نی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ تساں نی خدمت چ پھر حاضر ہاں جی اک نوی ویڈیو کنی تے جی۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا علاقہ۔ علاقہ تساں تکی تا آخنے ہوسو ہے کہ میں آئی گیا جی کشمیر۔ تے جی بالکل میں کشمیر چ ہی موجود ہاں، پر اتنا وی دور کونی ہاں، اپنے ڈڈیال چ ہی موجود ہاں۔ پر تکی تے تساں ایہہ آخنے ہوسو کہ میں یورپ چ آئی گیا۔ نہ اے کشمیر ہے تے نہ ہی یورپ ہے، اے سارا اپنا ڈڈیال ہے جی۔ اسی تساں چوٹیاں تکی کنو جی، اتنی اونچائی پر نا، بڑی منہ اپر کری تے تکنا پینا ہے۔ اتنی اونچائی پر اے پہاڑیاں واقع آں۔ تے ماشاءاللہ تساں چیک کرنے ہوسو روڈ، اے دنگلی روڈ ہے۔ سو مین اساں اج موجود ہاں جی دنگلی نے مقام پر۔ جسلے تساں دنگلی پلے پر جاؤ تو تساں کی بہت ہی اونچائی پر اک دربار نظر اچھنی ہونی ہے، اک بیٹھک نظر اچھنی ہونی ہے۔ ساڑا ٹور اور سفر اج اس بیٹھک پر، دربار پر ہے۔ جسلے وی اساں خطہ پوٹھوار جانے آں، پنڈی آلی سائیڈ جانے آں، تاں اے اساں کی راستے چ نظر اچھنا ہونا سی اے راستہ۔ تاں تکی تاں اساں دل کرنا ہونا سی کہ اساں وی کدرے جلنے آں۔ اج اساں سپیشل ٹائم کڈی تے آئے آں اتھے، کیونکہ اتھے اچھو نا تاں فیر دیہاڑ کنی تے اچھنی پینی ہے۔ اج اساں ٹائم کنی تے آئے آں، دیہاڑ کنی تے آئے آں، کیونکہ اتھے سفر سارا پیدل ہے۔ تقریباً آخنے پونا گھنٹہ لگنا اتھے اپر جانے واسطے۔ موٹر سائیکل اساں اتھے ہی کھلاساں، اتھوں اساں سفر کرساں پیدل اپر نی طرف۔ ویسے تاں آخنے کہ موٹر سائیکل ادھا تک لگا جانا ہے، اور ساڑی کوشش یہ ہے کہ اساں اتھوں جلنا ہے پیدل اور توڑو توڑ راستہ صحیح چیک کرنا ہے کہ راستہ کیسا ہے اور دربار کتنے دور ہے۔ تو باقی اگر تساں کی باں کہ اے بیٹھک کس نی ہے، اے بیٹھک ہے جی حضرت سخی زندہ پیر بابا بیٹھک شریف پیر کھمبی دنگلی۔ اے پیر کھمبی دنگلی آلیاں نی بیٹھک ہے جی۔ تاں اے بہت ہی اونچائی پر واقع ہے۔ او پچھلیاں موڑاں ہی لگے جانا، اے بیٹھک تساں کی اتھے اپر نظر اچھنی۔ باقی اگر تساں کی باں کہ انہاں نا عرس کدوں ہونا، تاں انہاں نا عرس ہونا جی نومبر وچ۔ 5 تاریخ ہونا آ، 1 بجے دعا ہونی ہے۔ تا عرس انہاں نا 2017 سوں ہوئی رہیا۔ اور اے بیٹھک سائیں محمد یاسین چپیر آلیاں نی زیر نگرانی ہے، انہاں نی سرپرستی وچ ہے۔ تا باقی اپنا سفر شروع کرنے آں جی۔ تا نال ہی ماڑی مرضی ہے کہ ٹائم وی اساں رکھی کناں کہ اساں اتھوں کتنے ٹائم وچ ٹرے آں اور کتنے ٹائم وچ اتھے جئی تے پہنچے ہاں۔ تے ٹائم اس ویلے ہوئی چکیا ہے جی 12:22۔ تے سو ہن کننے آں جی اتھوں سٹارٹ۔ بسم اللہ پڑھنے آں اور اپنے سفر نا کرنے آں جی آغاز۔ بسم اللہ پڑھی تے اپنے سفر نا اساں آغاز کیتا ہے جی۔ سٹارٹنگ وچ تساں چیک کری کنو روڈ۔ اتھے روڈ انہاں آپو ہی بنائی ہے۔ راستہ وغیرہ انہاں ٹھیک کیتا ہے کہیاں تے بیلچیاں نال۔ اے تساں کی تے سامنے دسنا ہی ہوسی ہے۔ اتھوں نیچوں اساں کی روڈ تھوڑی صحیح نظر آئی رہی سی، پر اتھوں تکی نا تے میں ایہہ آخنا کہ موٹر سائیکل میں چنگا کیتا ہے کھلائی آیاں۔ کلا بندہ اگر اچھنا نا، اس واسطے تاں روڈ اتھوں ٹھیک ہی ہے۔ پر جس دو جنے ہون نا تاں فیر موٹر سائیکل کھلائی اچھو تاں چنگی گل ہے۔ اے اتھا تاں کوئی روڈ خراب ہے تاں کیاں جانا ہوسی ہے موٹر سائیکل، اوکھا ہی جانا ہوسی ہے۔ اے کہ کلا بندہ ہویا گزارا کری جانا، پر دو بندے اوکھے۔ اک تاں چڑھائی وی ہے، دوا وزن وی ہے، اس توں بعد روڈ وی خراب ہے۔ کیا آخنے ہو؟ ٹھیک ہی ہے، ہن جانا پیسی۔ پیدل تاں جاساں، ویسے موٹر سائیکل واسطے کہ روڈ ٹھیک ہے؟ ویسے سنگل وی تھا۔ اوکھا آ۔ اوکھا۔ کیا آخنے ہو کہ اساں لگے جاواں رے توں؟ بکریاں واسطے ٹھیک ہے۔ بکریاں واسطے ٹھیک ہے، اساں واسطے ٹھیک سی۔ اساں واسطے مشکل ہے۔ مشکل سی ہے۔ اے کیونکہ پہاڑی ہے ساری۔ پہاڑی ہے۔ کھسرا بٹا۔ اور راستہ بالکل ہی خراب ہے جی۔ اج اساں توڑو توڑ انشاءاللہ ویڈیو بنانی ہے، پویں 50 منٹاں نی ہوئی جائے، پویں گھنٹے نی ہوئی جائے، پویں ادھے گھنٹے نی ہوئی جائے۔ پر اساں کوشش کرنی ہے کہ توڑو توڑ تساں کی چیک کراں جی راستہ۔ جیڑا اتھا بیٹھکے جانا ہے۔ تاں اگوں آئی رہیاں بکریاں۔ تاں بکریاں وی راستہ ہی لوڑی رہیاں۔ تاں انہاں صحیح بایا سی، اے راستہ بکریاں آلا ہی ہے۔ اس راستے پر بکریاں آئی رہیاں۔ اے اتھے انہاں نیچے پڑ لائے کہ عرس نے دیہاڑیاں وچ کوئی نہ اتھا کم کیتا، روڈ وی ٹھیک کیتی ہے۔ ویسے اس نے حالات بالکل ہی مالے خراب سن۔ مکی تاں اتھے ہی ساہ چڑھی گیا، اگے ہن پتہ نہیں کیا ہوسی، اجا اتھیاں وی سردیاں ہیاں۔ تے پچھے جنے سا تکنے ہوسا، اس لائی ہوئی ہے جیکٹ۔ تاں اساں لئی آئے آں۔ اے میاں اسی لائی جو جرسی۔ میں ہن شکر کرنا جرسی میں کو نہ لائی آ، کیونکہ اتھے ہی پرسینہ نکلی گیا۔ اجے تاں اونچائی بڑی ہے۔ اجے تاں اساں ادھ وی نہ پہنچے۔ اے تاں اجے سٹارٹنگ ہندی اساں۔ او دا پار اساں دنگلی روڈ نظر آئی رہی ہے۔ اتھوں اتھا تک منٹ وی نہ لگا ہوسی ہے۔ پونا گھنٹہ تاں اجا بڑے دور ہے۔ پونے گھنٹے جیاں تو میں نہ کپڑے سجے ہوئے ہوسن۔ کہنے او جیکٹ لانی پیسی تساں کی آ؟ حالات تے یہ لگنے۔ میں تو اتھے ہی پسینہ نکلنا پیا اور ساہ بھی چڑھی گیا۔ اگے پتہ کیا ہوسی ہے۔ راستے وچ انہاں نشانیاں وغیرہ لائیاں سفیدی نیاں، جتھوں پتہ چلی جائے کہ ایہہ راستہ جانا۔ کیونکہ پچھلے دن عرس ہویا، سو اتھا انہاں سائیڈاں پر ٹیلا بھی بڈھیا، سفیدی بھی لائی ہے۔ ظاہر ہے لوگ کافی دور دور اچھنے عرس پر اور اس بیٹھک پر، یہ انہاں واسطے اتھا انہاں سسٹم کیتا ہے۔ اور اگر تساں راستہ چیک کرو، راستے نی پوری اتھا کٹائی ہوئی ہے اور یہ ساری ہتھ نال ہوئی ہے، کسے مشیناں نال نہیں ہوئی ہے۔ کہیاں بیلچیاں نال ہوئی ہے۔ ذرا اتھا عوام علاقہ نی محنت اساں کی دسنی ہے، جیڑی انہاں اتھا کیتی ہے۔ جو جو اساں اگے جائی رہے ہاں، اساں کی اتھا بکریاں، گائیاں، منجھاں کافی زیادہ نظر آئی رہیاں، کیونکہ کھلا ایریا ہے، جنگل ہے۔ اتھا دا بکریاں دا لوگ بننے ہی کرنا۔ انہاں کی 12 مہینے اتھا موجاں ہی موجاں ہی ہیں۔ انہاں نی بلے بلے ہی ہے اتھا۔ اتھا تک تاں ویسے موٹرسائیکل آئی جانا ہے، تاں پتہ بھی اساں چلنا ہے کہ اتھا تک موٹرسائیکل کسے آندا بھی ہے۔ اے اساں کی ٹائراں نے کوئی نشان نظر آئی رہے کہ واقعی اتھا کسا موٹرسائیکل آندا۔ اے ہن کساں انہاں آندا، اے انہاں کی پتہ ہوسی ہے کساں انہاں آندا ہے۔ اساں کول تاں اتھا نہیں سی اچھنا۔ اساں جتھا کھلائی آئے ہاں نا، اتھا ہی ٹھیک ہے۔ اس ویلے پہنچی آئے ہاں جی اونچائی پر۔ اگے مارے راستہ مڑی نیچا ٹہلنا آ۔ واقعی نیچا ٹہلنا ہے۔ اتھا واقعی لو ہی جاسی۔ میں تو سمجھا سی ہے کہ کیا سسٹم ہے۔ تو بیٹھک شریف او اپر ہے۔ اتھوں اساں پتہ چلی رہیا کہ اساں اتھوں نیچے جاساں، جساں مڑی اپر چڑھساں نا، تاں پھر جے تاں ماڑے لیے کیا لڑی ہوسی ہے۔ پھر اونچائی اونچائی ہے۔ ہن اساں کی اتھوں نیچے ٹہلنا پیسی۔ جیڑھی اساں چڑھائی چڑھی آئے نا، اتری مڑی نیچے جاساں۔ تاں جساں مڑی اپر چڑھساں، پھر اساں پتہ لگسی ہے۔ تاں پسینہ اچھنا شروع ہوئی گیا ہے۔ ماڑے لیے لو ہوئی گیا ہے۔ اے بیٹھک اساں اتھوں تساں چیک کرائی ہے۔ تاں ادھر تساں اگے چیک کری کنو جی چپیر نا ایریا، اس نے پار تساں چیک کری سکنے جی خطہ پوٹھوار۔ تاں رار ہے جی چپیر، ڈڈیال۔ ڈڈیال نے آخری۔ تاں تساں یہ بن نیچا جا پانی نظر آئی رہنا۔ اے دریائے جہلم ہے جی، جہڑا اتھوں گزری نا، تاں اگے جانا ہے میرپور۔ اور جس نے اپر بنایا گیا جی منگلا ڈیم۔ دوستو اساں اپنا سفر اس توں اگے بڑھانے آں۔ ہن ٹہلنے آں نیچے، تاں مڑی تاں اپر چڑھنے آں۔ نیچے کتھا تک جانا پیسی؟ اے تو توڑی نیچے جانا پیسی، جتنا اساں چڑھی تاں آئے نا، مڑی تاں نیچے آں۔ اے تساں چیک کری کنو جی، دندی۔ اتھوں چھال ہی ماراں تے۔ باقی حالات اساں کو نظر اچھنے۔ اور ٹرن بھی بڑے سخت ہے۔ اتھا میں آخنا ہے کہ موٹرسائیکل تساں اتھوں پچھے کھلائی چھوڑو اگر آننے بھی ہو۔ کیونکہ اتھوں تساں کولوں موٹرسائیکل ٹرن نہیں ہون لگا۔ اگر ٹرن کرسو بھی نا، تاں موٹرسائیکل سلپ بھی ہوسی ہے۔ اے تساں چیک کری کنو کیسا راستہ ہے جی۔ جلیبی موڑ۔ اے جلیبی موڑ ہے۔ اتھا بریکاں لگنیاں اوکھیاں ہی نا۔ اگر لگیاں بھی نا، تاں ڈسک بریک لگسی ہے۔ او بھی ذرا کھلا ہی ہوسی ہے، اگر لاسو تے۔ اتھا ساڑیاں بریکاں نہیں لگنیاں پیاں پیدل آلیاں نیاں، تاں موٹرسائیکل آلیاں نیاں کیا لگسن؟ اتھا میں آخنا کہ فور بائی فور کنی چھوڑو، او زیادہ بہتر ہے۔ او گزارا بھی کرسی ہے اتھا۔ او وی ذرا بنتی ایہو جیاں روڈاں واسطے ہی ہے۔ پر جنہاں موٹرسائیکل کھڑنے او اپنی ذمہ داری پر کھڑی سکنے۔ اساں انہاں کی کیا آخی سکنے آں؟ پر اساں تاں یہ آخنے کہ اساں چنگا کیتا ہے کہ کھلائی آئے ہاں۔ آخری حد آئی گیا جی، جتھوں تک اساں نیچے آئے ہاں۔ ہن اتھوں مڑی تاں دندی شروع ہونی پئی ہے۔ ہن گیئر لانا پیسی ہے پہلا، باقی گیئر نکلی گئے۔ پہلا لایا ہے۔ گڈی ہن مارنی پئی دھواں۔ پہلوں لک ہے ایسا سیدھا سی آ، تے قد ہی صحیح اچا سی آ۔ ہن دندی میں چڑھنا پیا، تے قد مارا چھوٹا ہوئی گیا، کیونکہ ہن لفی تے چڑھنا پینا پیا اپر۔ ہائے، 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 ہائے۔ اے روڈ نی حالت ہے جی۔ تے باقی ہے ماشاءاللہ، تساں چیک کرو ارد گرد نا ویو۔ او اپر پلائیاں جیڑیاں تساں نظر آئی رہیاں نا، اساں اتھوں ٹلی تے نیچے آئے ہاں۔ اجا اس نے برابر نہ ہوئے۔ اس تو مندرے ہی ہاں، دندیاں چڑھی رہے ہاں۔ اے ہے کہ تساں کی ڈڈیال نے جنگل تے کشمیر نے جنگل تے چکرانا جی۔ دربارا بھی سب پوساں، اس ویلے پوساں۔ میں سواد آئی گیا۔ اگر اتھوں شیر آئی گیا تو پھر کیا ہوسی ہے؟ شیر نکلسی؟ کدھر ہی ہے نہیں تے۔ کوئی نہ کوئی نکلسی ہے نا۔ میں نا کچھ تکنے سا لبھی جا، چنگی گل ہے، اتنے دوروں آیا۔ اگر نہ تکنے سا لبھا، پھر تکنے والے کی اساں کیا دساں؟ پھر راستہ ہی آئی جا دسنا پیا انہاں کی۔ او بھی آخر پیسی آنے نا۔ میں یہ آخنا کہ راستے جائی رہے ہیں، کچھ نہ کچھ نظر آئی جانے۔ پر ہے کہ دربار آلیاں راستہ سوہنا تیار کیتا ہے۔ اتھوں اساں کی پتہ چلنا کہ تھوڑا جہا صحیح ہے، ہن مڑی تے پھر نیچے۔ اے دندیاں جیڑھیاں آئیاں نیچے آلیاں، اے اساں کی مرواسن ہے۔ میں اساں اپرا سے اپر جا بندہ، پر ماڑے لے جو جو اساں نیچے لینا پیسی ہے۔ ہن مڑی تے اساں نیچے جائی رہے ہیں، جتنا چڑھی تے آئے ہاں، پھر نیچے ہے۔ اونچائی ساری نہیں اچھا۔ گہرائی ایسی ہے۔ اتھا بکریاں نی تے موجاں ہی نا۔ بکریاں میں نا بڑی گئیاں نیچے۔ کھائی رہیاں سن اتھے۔ اے کہ جانیا بندہ مانجے بنائی کھڑے اتھوں۔ اگر دراٹی آندی ہونی سی کم ہوئی جائے۔ اچھا، اساں نیچے سو نیچے ہی جائی رہے ہاں۔ اتھا بھی نیچے ہے، اگے بھی نیچے ہے۔ مارے لے ہن چڑھائی جیڑی اگے ایسی نا، او ول تگڑی ہوسی ہے، بڑی چڑھائی ہوسی ہے، اکے بڑی اپر سدھی کھلی۔ اور اپر دربارا اپر پہنچی جاساں۔ اساں اتھوں ٹرن کیندا تے اجا بھی روڈ نیچے ہی جائی رہی ہے جی۔ اپنا ناں ہی نہیں کنی پئی کہ اپر اچھا ہے، پر نیچے سے نیچے ہی جائی رہی ہے۔ مارے لے اگلی جیڑی چڑھائی سی نا، اکے بڑی سدھی کھلی ہوسی ہے۔ حالات یہ لگی رہے اساں کی۔ ہن اگوں بائی کتھوں ہوسی ہے۔ اے تو پاروں چڑھائی مارے لے شروع ہوئی گئی ہے۔ دعائی کرو کہ صحیح سلامت اپر پہنچی جلوں۔ اے نا اتھا ساہ چڑھیا ہوئے تے بادی بولن نہ ہوئے۔ سانساں پھلیاں ہون۔ جیسا پھٹا سلنسر نہیں ہونا موٹر سائیکل نا، اس طرح۔ اے کوئی بورڈ لگا ہے، 3000 فٹ۔ اے 3000 فٹ ہن پتہ نہیں لمبائی ہے، اونچائی ہے۔ اس گل نا کوئی پتہ نہیں ہے۔ اے اتھا بورڈ اساں کی نظر آیا۔ تاں اساں آخیا چلو اساں کوئی چیک کرائی کرنے آں۔ جے اتھا لوگ اچھنے رہے، انہیں پتہ ہوسی ہے۔ اے روڈ نی لمبائی سی ہے، جیڑی اساں پچھوں طے کری آئے آں، یا اونچائی ہے۔ می لگنا کہ اونچائی ہے 3000 فٹ۔ اس نا بورڈ اتھا لگا ہوا ہے۔ ماشاءاللہ، ارد گرد نا ویو اساں چیک کری کنو۔ اس جنگل وچ پلائیاں، سنتھا اور اس تو بعد اے بوٹی ہے کنڈیاری پھلاں آلی۔ اتھے ہی اساں کی ایہا نظر آئی رہیا۔ اور اس تو علاوہ اتھا کوئی بوٹا اساں کی نظر آئی رہیا۔ بکریاں کوئی نظر آئیاں سن اور ایہہ پچھے۔ اتھوں اساں کی اے اندازہ ہویا کہ اس جنگل وچ نہ شیر ہے تے نہ گدڑ ہے۔ اگر شیر ہونا سی تاں وی بکریاں نہ ہون، اگر گدڑ ہونا سی تاں وی بکریاں اتھے نہ ہون، اتھا ایزیلی ماحول وچ چرنیاں نہ ہون۔ تے ماشاءاللہ اتھا اچھی میں نا سواد آئی گیا۔ اجا تاں سفر ادھا کیتا ہے۔ پورا کیتا نا، مطلب سواد ایسی صحیح۔ سفر سٹل جاری ہے جی۔ تے راستہ تساں چیک کری کنو۔ راستہ بہت ہی خراب ہے۔ اتھا سارا ہن خسرا ہی ہے۔ پہاڑی ہے نا کہ انہاں کٹیا ہے۔ اے اونچائی تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے اتھوں انہاں سارا کٹی تے راستہ بنایا ہے۔ اساں وی رکے کونی راستے وچ۔ سٹل سفر جاری ہے۔ اتھا تک اساں آئے آں، ہن فر نیچے اساں گہرائی آئی گئی ہے۔ جتنی اساں اونچائی چڑھنے آں، اتنی مڑی تے نیچے گہرائی آئی جانی ہے۔ اتھا ہن بہت اساں کیا کراں؟ ساہ نہ اساں چڑھا تے کیا ہوئے؟ پسینہ نہ اچھا فر کیا ہوئے؟ تولیا وی اساں کو نہیں آندا ہے کہ تولیا ماری تے منہ سکائی کناں۔ مساں چڑھائی چڑھی تے آئے آں۔ مڑی تے ڈھلائی آئی گئی ہے۔ ہن اگے توڑو توڑو اساں کی کوئی اونچائی نظر کو نہیں آئی رہی ہے۔ اس جگہ کہ راستہ صحیح صاف ہے کہ تھوڑی بہت اساں کی مٹی وی نظر آئی رہی ہے۔ اتھا موٹر سائیکل ایزیلی چلی سکنا ہے، چاہے دوئے بیٹھے ہوئے ہون۔ یہ ہے کہ جس نال وی اچھو فل ڈرائیور ہوئے، دندیاں تے آڑیاں والا۔ روڈا آلا نہ ہوئے، اگر روڈا آلا ہویا نا، تاں موٹر سائیکل او پکا ٹن کیندا۔ او پار اونچائی پر تساں کی اللہ آلیاں نی دربار نظر آئی رہی ہوسی ہے جی، بہت ہی اونچائی پر واقع جی، بہت ہی اونچائی پر واقع ہے۔ اس نی جیڑی اونچائی بانے نا جی، او 3000 فٹ بانے جی۔ اے دربار 3000 فٹ اونچائی پر واقع۔ نیچے کھلی تے منڈی سدھی ایسا کری تکنا پینا۔ تاں ویسے دربار نظر کو نہیں اچھنیا۔ ارد گرد نا تساں علاقہ تکی کنو کہ وہ علاقہ کیسا ہے۔ ارد گرد اس نے ٹوٹل جنگل ہے۔ دربار بہت ہی اونچائی پر واقع ہے، بہت ہی اونچائی پر واقع ہے۔ اتھا جہاز ہی لینڈ کری سکنا۔ تاں باقی کوئی سوچو نہ کہ بندہ اتھا سوکھا پہنچسی ہے۔ جس نے گوڈیاں چ جان آیا نا، وہ اتھا جائی سکنا۔ کمزور دل والے اور کمزور گوڈیاں والے بندے اتھا نہ اچھو ہے، او گھر ہی ٹکے رہو۔ اتھا تو ریسٹ تھوڑا کیتا ہے، آرام کیتا ہے، پر پسینہ تساں چیک کرو ہے۔ ہن چونا شروع ہوئی گیا ہے، سردیاں نا موسم ہے، ٹھنڈک والا ہونا ہے، برف والا ہونا ہے، کوڑے جمے ہونے، تاں ہتھ باہر کڈو جیبے چوں، تاں فریز ہوئی جانے ہتھ ہی۔ تاں اتھا اساں آئے ہاں، تاں پسینہ چونا پیا، چمک صحیح نظر آئی رہی ہوسی سورجا نی روشنی وچ۔ تاں تھوڑے جے ہور اگے گئے نا، اس دربارا پر گئے نا، او اونچائی پر، تاں لو ویسے بھی ہوئی جاسی ہے۔ تاں اتھا اساں موجود ساں۔ اتھا کسا بندے دیسی ماحول والا چولہا بنایا، اتھا ہن پتہ نہیں انہاں اگ سیکی ہے یا چاہ بنائی نے، قہوہ بنایا نے، اس گلاں نا کوئی نہیں پتہ۔ حالات ویسے اگ سیکنے آلے لگی رہے۔ پاپے نے کہ یہ لگی سی سردی، ماڑے لے وہ پچھو آئے نا، اتھا پہنچنے جیاں ٹھڈے ہوئی گئے۔ پر انہاں سفر جاری رکھیا ہونا سی نا، ٹھڈے نہ ہونا۔ اگر اتھے ٹرنے رہنے سن نا، تاں وہ گرمی رہنا۔ پر انہاں ماڑے لے اتھا کیتی ہے ریسٹ۔ تاں سو ٹھڈے ہوئی گئے سن۔ تاں اس جگہ سوں پار ویو تساں تکو ہے، ماشاءاللہ دریائے جہلم تساں کی اتھا نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اس ویلے سکا۔ تاں کچھ دیہاڑے ہور گزرے نا، تاں ایہ بالکل ہی سکی جاسی ہے۔ اس منگلا ڈیم چڑھنا، سائیڈاں تساں کی جیہڑیاں لیناں نظر آئی رہیاں نا، اتھا تک اے پانی جانا ہے۔ تاں اتھوں اپنا اساں سفر دوبارہ شروع کرنے آں۔ اس راستے پر پینے آں، اور توڑ او اپر دربار تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے اللہ آلیاں نی، اتھا جلنے آں۔ اور تساں کی چیک کرانے آں جی او دربار اور بیٹھک شریف دنگلی۔ اس موڑ چوں جیسے ہی اگے جاؤ، اتھوں راستہ بھی تھوڑا جہا خراب ہونا شروع ہوئی جانا، بلکہ زیادہ خراب ہونا شروع ہوئی جانا۔ ہن اتھا تاں چڑھائی بھی کافی زیادہ ہے، اور اس تو بعد راستہ بھی سنگل ہے۔ اگر موٹر سائیکل ڈبل ہوئی جانا اتھا، تاں فر کم رولے آلا ہوئی جانا، نہ او پچھے جائی سکنا، تاں نہ ادھر آلا پچھے جائی سکنا، فر موٹر سائیکلاں کول لہنا پئی جانا ہے۔ تے میں موٹر سائیکل پچھے کھلائی چھوڑو، تھوڑا ٹری کنو، او زیادہ بہتر نے۔ اے راستہ تساں چیک کری کنو جی، ٹوٹلی خراب راستہ ہے، سنگل راستہ ہے، کمزور دل آلے تے میں تکی تے ہی بس کری جاسن۔ اے کہ گوڈے مضبوط تساں نے ہون نا، ارادے مضبوط ہون، تاں فر تساں توڑ اپر دربارا جائی سکنے او۔ جوں جوں اساں اگے جائی رہے آں، تاں راستہ توں توں صحیح کھلا ہونا جانا ہے۔ موٹر سائیکل آلے اتھا پاپے کیسے جانے رہے، تاں پہلے چ وی نہیں اتھا چڑھنا۔ تاں جدھروں اساں آئے آں، او تساں چیک کری گھنو ہے کہ راستہ کیسا ہے۔ ٹوٹل دندی ہے، ٹوٹل دندی ہے اور چڑھائی ہے۔ تاں اے چڑھائی تساں تکی گھنو ہے کیسی ہے، گوڈیاں پر ہتھ رکھنا پینا ہے، تاں فر بندہ اپر جائی سکنا، تاں ویسے اتھا جائی وی نہیں سکنا۔ اے روڈ تساں تکو ہے، بالکل کھلی روڈ ہے جی۔ پاپے اتھا پتہ نہیں موٹر سائیکل نے کھڑے یا نہیں کھڑے، ٹائر تاں اساں کی نظر آئی رہے۔ جیہڑے پاپے گئے نا، انہاں کی دو ہتھاں سلام ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، اے ٹوٹل دندی ہے جی اتھے۔ میں اتھا تک اچھی تے بس ہی ہوئی گئی ہے۔ تاں اتھا اساں اگے آئے آں، اساں کی فر اگے اک بورڈ نظر آیا جی، جس پر لکھیا ہے جی 2000 فٹ۔ ماڑے خیال جتھوں اساں سفر شروع کیتا سی روڈ سوں، اتھوں کنی ٹوٹل دربار تک، بیٹھک تک 3000 فٹ ہے۔ جتھا اساں آئے ساں، اتھا انہاں پوری اونچائی نا بورڈ لایا سی 3000 فٹ۔ تاں اتھا تک اساں سفر جا کیتا سی نا اونچائی آلا، او 1000 فٹ کیتا سی ہے۔ ہن اس نے وچوں 1000 مائنس ہویا، رہ گیا 2000۔ تاں ماڑے خیال تھوڑے جے ہور اپر اساں جاساں نا، تاں 1000 فٹ ہور کرساں۔ تاں اتھا بورڈ ماڑے خیال لگا ہوسی ہے 1000 فٹ آلا۔ تاں فر اتھوں تھوڑے جے ہور اپر جاساں، تاں فر 0 فٹ ہوئی جاسی۔ تاں فر اس نا مطلب اے ہوسی ہے کہ اساں دربارا پر پہنچی آئے آں۔ مین کہ ٹوٹل دربار جیہڑی اونچائی پر واقع ہے نا، او 3000 فٹ اونچائی پر واقع ہے۔ اساں اس جگہ پہنچی آئے آں جتھوں اساں کی پار او دا سامنے دربار نظر آئی رہی ہے جی۔ تاں ماشاءاللہ تساں دربار چیک کرو، بہت ہی خوبصورت اس نی سجاوٹ ہوئی ہے۔ اللہ آلیاں نی دربارے کی کسے صحیح سجایا جی۔ اسی جگہ محل سجایا گیا سی نا۔ او اس پر سجایا گیا سی۔ جھنڈے اتھا لگے، جھنڈیاں لگیاں، مختلف کلر نے جھنڈے اتھا لگے۔ اتھا اساں جسا جاساں نا، اساں جسا چیک کرساں اس دربار کی، تساں وی آکھسو ہے کہ واقعی اساں کسے جگہ صحیح کھڑیا جی۔ اگر کوئی پاپا صحیح ڈرائیور ہے، پکا ڈرائیور ہے، پہاڑیاں دندیاں پر چڑھنا رہنا، تاں ماڑے خیال او بندہ موٹر سائیکل توڑ کنی جاسی ہے۔ راستہ ایڈا وی خراب کوئی نی سی، پر اے ہے کہ فل ڈرائیور ہووے، ٹائر شائر بریکاں صحیح اس نیاں فٹ ہون۔ پر اے ہے کہ پیدل آئی جا زیادہ بہتر ہے، پر اچھے 11ویں، 12ویں، پہلے، دوئے چ، اس تو لیٹ نہ کرے۔ اگر اس تو لیٹ کرسی اور پیدل اچھنا، تاں فر راہ چ بے ہوش ہویا ہوسی ہے۔ نہ اتھا پانی لبھن لگا، تاں نہ ہی کوئی بندہ لبھن لگا جیہڑا چائی تے اتھوں کھڑے تساں کی۔ جوں جوں سفر اساں اگے کری رہے آں، تاں دربار کول اساں پہنچنے جانے آں۔ اتھا ہن میں پکا آکھی سکنا موٹر سائیکل نہیں اچھنا نے۔ موٹر سائیکل تساں کی کھلاواں پیسی اس جا پچھے۔ تاں موٹر سائیکل آلے آستے اے تاں انہاں جا بنائی ہے، تاں جس طرح نہ موٹر سائیکل جائی سکنا، نہ ہی کھلی سکنا، تاں نہ ہی بیک ہوئی سکنا۔ اتھوں صاف تساں کی پیدل جانا پیسی ہے۔ ماڑے خیال اتھوں اگر اپر چڑھاں نا، تساں کی پورے دنگلی نا ویو وی اساں چیک کرائی سکنے آں۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، فائنلی، فائنلی اساں بیٹھک شریف پر پہنچی آئے آں جی۔ اے تاں ہے جی بیٹھک شریف اللہ آلیاں نی۔ تے اے ایریا سارا ڈڈیال آلا نے۔ تساں چیک کرو، تساں کی کدرے وی گھر نظر نہیں اچھن لگا۔ ٹوٹل پہاڑی ایریا تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، دندیاں پہاڑ نظر آئی رہے ہوسن، کوئی گھر نہیں ہے۔ اس دربار سوں جیسے ہی تساں کھبے ہتھ تکو ہے، تاں ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، اونچائی پروں دریائے جہلم۔ اے پار ایریا تساں کی نظر جے آئی رہیا، اے خطہ پوٹھوار ہے، جس نے وچ راولپنڈی، کلر سیداں، جبر، گجر خان، چوآ خالصہ اور سر صوبہ شاہ نے ایریے شامل ہے۔ جیہڑے پاپے یا جیہڑیاں فیملیاں گھومنے واسطے جانیاں اگے پچھے، انہاں کی میں ایہہ آکھساں کہ تساں، اے سفر ہے کہ سارا پیدل ہے، پر مزہ تساں کی بڑا ایسی ہے جی۔ تاں ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، تاں میں آخنا واقعی اتھا سواد آیا جی۔ تاں اے دا پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے دنگلی نا پل وی، تاں اس دنگلی پلا نال تساں کی پار نظر اچھنا ہوسی ہے دنگلی گراں وی۔ اساں اجا تھوڑا ہور اپر جاساں، اس دربار پر جاساں، اس بیٹھک پر جاساں۔ جسا اتھا جاساں نا، تاں اتھوں ماشاءاللہ میں تساں کی ہر اک ایریا نا ویو صحیح نظر اچھسی ہے۔ اگر موسم صاف ہونا سی نا، میں آخنا ساں کہ تساں کی سواد آئی جائے جی، مزہ آئی جائے۔ اے ہے کہ موسم تھوڑا گندا ہے، دھند پئی وی ہے۔ بارش اگر ہوئی وی ہونی سی نا، تاں میں آخنا چس آئی جائے یار جی۔ واہ جی واہ، میں کیا ہی بات ہے جی۔ تاں باقی جلنے آں جی بیٹھک پر، جس ماریاں اساں اتھا آئے ساں، اتنی اساں تردد کیتی ہے، اتنا سفر کیتا، اتنا پسینہ کڈیا، تاں میں آخنا پانی ہن چونا شروع ہوئی گیا۔ باقی تساں کی پہلوں بیٹھک شریف چیک کرانے آں، باقی سین بعد چ کرنے آں۔ اے راستہ تساں چیک کری گھنو بیٹھک شریف نا۔ اتھے ہے کہ ماڑے خیال راستہ بنوں جاسی ہے، اپروں تاں بند ہی ہے، اے کوئی پوڑیاں شوڑیاں بنیاں۔ پر اساں اپنے آپ کی خطرے چ نہ بانے۔ اے نہ ہوئے پیر سلپ ہوئی جائے تاں کم ہوئی جائے دوآ۔ ادھروں پھر تے لگے جلنے تاں زیادہ بہتر ہے۔ راستہ اتھا میں نا زیادہ خراب بھی ہے، پیراں لتاں اچ جان بانی پیسی، تاں فر وی بندہ اگے جائی سکنا ہے۔ اے اگے ہن راستہ جے اساں کی کڈنا پیسی ہے، راستہ ادھر ہی جانا سی ہے، اتھوں تے ڈکا ہی لگا ہویا ہے۔ ادھر ویسے ہی اگے کوئی ویو پوائنٹ ہوسی ہے، بہنے کھلنے کی جگہ ہوسی ہے۔ تے راستہ تھوڑا ادھر گیا ہویا ہے، ادھر چلو بعد چ جلنے آں، پر اساں ادھر پہلوں اپر ہوئی اچھنے آں۔ تے ہن لوڑنے کیہڑی جگہ سوں اساں کی چلنا پیسی ہے۔ اتھا تو ویسے ہی نا پلیار بدھا ہے، اے ہے کہ ادھر ہی اچھنا پینا سی اساں کی، جدھروں تساں کی پہلوں بایا ہے میں۔ فائنلی اساں اپر آئے آں اک سٹیپ، اس سٹیپ وی تساں چیک کرو ہے، تازہ پانی اتھا وی موجود ہے۔ اے انہاں پاپیاں نی ہمت کی داد ہے جنہاں اتھا اے پانی آندا ہے۔ اے کس طرح آندا ہے، اے انہاں پاپیاں کی پتہ ہوسی ہے جنہاں اتھا آندا ہے۔ تے اے چندہ بکس ہے، اگر کوئی بندہ چندہ بکس وچ چندہ بانا چاہے، اتھا او باہی سکنا ہے۔ تے اے تک لگا ہے گیٹ، گیٹ اساں کی پہلے نظر کونی آیا، اے اساں کی ہن ہی نظر آیا۔ تے اس نے نال ہی ادا بورڈ بھی لگا ہوا ہے، پیر کھمبی AJK دربار کے سامنے پاکستان میں پہاڑی پر بیٹھک ہے۔ یہ اولیاء اللہ آپس میں باتیں کرتے تھے۔ انہوں نے دریا کو اس حدود سے خاموش کرایا تھا، وہاں سے دریا اب بھی خاموشی سے بہتا ہے۔ سائیں حاجی محمد یاسین چپیر 1998 سے ڈیوٹی دے رہے ہیں۔ ایہ بیٹھک انہاں نی نگرانی وچ ہے۔ ایہ واقعی میں سنتا کہ دریائے جہلم جیہڑا بہنا نا، او خاموشی نال بہنا ہے، کوئی اس طرح شور شرابہ نہیں ہے، کوئی کچھ وی نہیں ہے۔ باقی ساں دریا تکے سنے، چاہے او بھرے ہون، چاہے خالی ہون، چاہے سکے ہون، چاہے انہیں پانی تھوڑا ہے، پر او شناٹے مارنے جانے، انہاں نی آواز ہونی ہے۔ پر اس دریا نی کوئی آواز اساں کدے نہیں سنتی ہے، اس جاؤں خاص کری تے۔ اگے تھوڑے لگے جاؤ، انہاں جاؤں آواز ہے۔ پر اس دریا نی کوئی آواز نہیں ہے۔ ہن اساں کی جڑا اپر جانا پیسی ہے، او یا اتھوں جانا پیسی ہے، تے یا ایناں پڑاں اپر جانا پیسی ہے۔ تے باقی کوئی راستہ نہیں اپر جانے نا۔ اے پہاڑی اساں کی نظر آئی رہی اے، اتھوں ہی جانا پیسی ہے اساں کی اپر۔ تے باقی تو کوئی راستہ کونی۔ ہن اساں اپر آئے ہاں۔ اتھا جڑی جگہ انہاں بنائی ہوسی ہے، او وی ظاہر ہے مشکل نال بنائی ہوسی ہے۔ تے باقی او اپر پڑی لگی ہوئی ہے، حضرت سخی زندہ پیر بابا۔ اے انہاں جڑی سجاوٹ کیتی جھنڈیاں نی، اے کوئی عرس نے دیہاڑیاں چ ہی کیتی ہے انہاں۔ اے کوئی بکس پیا ہوا ہے۔ باقی اساں اپر جلنے آں اور پڑی تساں کی گر چیک کراں۔ تے پڑی، بیٹھک شریف حضرت سخی زندہ پیر بابا، یہ ضروری تو نہیں کہ دیکھنے والا تجھے دیکھے، مرنے والا تیری تصویر پہ مر جاتے ہیں۔ اے کوئی اس نے اپر لکھائی ہوئی بھی ہے، تے باقی اساں کی کوئی اپر بورڈ وغیرہ بھی نظر آئی رہے، کوئی لائٹاں والے بورڈ ہے۔ ذرا کوئی لائٹاں ہی ہوسن۔ بجلی معاملے سولر ہی ہے کوئی اتھے، ویسے ہور تاں کونی ہے۔ جی اساں پلیٹ چھوٹی جی نظر آئی رہی ہے، اے کوئی سولر والی نظر آئی رہی ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ ویو تاں بہت ہی پیارا ہے جی، بہت ہی پیارا ہے۔ اتھے اچھی نا تاں مزہ آئی گیا۔ تاں پسینہ چونا شروع ہوئی گیا۔ ایہ جیا پسینہ جون جولائی چ بھی نہیں چونا۔ باقی اس جاؤں کھلی تے ارد گرد نا تساں ویو چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ میں کمال ہوئی گیا جی، کمال ہوئی گیا۔ اس جگہ اچھی نا تاں کمال نی بے بھی مری گئی ہوسی ہے۔ اتنا پیارا اور خوبصورت ویو ہے جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ میں چس آئی گیا جی۔ ایہ جیا موقع میں روز لبھے نا تاں میں کوشش کراں کہ روز اتھا آئی جاں، پر ایہ موقعے روز نہیں لبھنے۔ ظاہر ہے پوری دیہاڑ بھننی پینی، تاں پھر ہی ایہ جئے سین کیچ ہوئی سکنے۔ نیچے اساں کی جگہ نظر آئی سی ہے۔ ایہ اتھا انہاں ٹائل شائل لائی ہے، پھل شل بھی اتھا پے ہوئے۔ تاں پتہ ایہ چلی رہیا کہ اس جگہ اللہ نے نیک بندے بہی تے عبادت کرنے رہے۔ اس وجہ سے اتھا انہاں ٹائل شائل لائی ہے۔ تاں باقی ایہ جگہ انہاں اپر بنائی ہے، پڑی شڑی اتھا انہاں لائی ہے، نصب کیتی ہے۔ ایہ جگہ ذرا اونچائی پر ہے، میں بھی انہاں اس وجہ سے اتھا ایہ جگہ شگہ بنائی ہے تاکہ لوکاں کی ایہ دوروں جگہ نظر اچھے۔ تاں باقی انہاں اس پہاڑی کی سفیدی بھی کیتی ہے کہ اگر بندہ بیک سائڈ سروں، دھنگلی والی سائڈ سروں، خطہ پوٹھوار والی سائڈ سروں تکنا چاہے، او اتھوں تکی سکنا۔ تے ویسے تساں اس بیٹھک کی دھنگلی وچا گزرنے ہو، دھنگلی پلے اپر جانے ہو، تاں اگر تساں کھبے ہتھے پروں تکو ہے، تاں او تساں کی نظر اتھوں اچھنی وی ہے۔ اتھا پہنچنے کی اساں یا ٹائم تقریباً لگی گیا نا، او لگی گیا جی پونا گھنٹہ، تقریباً 35 سے 40 منٹ لگے جی اتھا پہنچنے کی وی۔ تے باقی اگر تساں کی دساں کہ اساں سفر کتھوں شروع کیتا سی، او سفر اساں شروع کیتا سی، اے وچ تساں کی روڈ نظر اچھنی ہوسی ہے دھنگلی، اتھوں سفر اساں شروع کیتا سی، اتھوں ہونے ہونے اساں اتھا تک آئے ہاں۔ سفر سارا پیدل سی اور بالکل آرام سکون نال اساں آئے ہاں۔ تے دوڑی تے ویسے وی اساں اتھوں اچھی نہ سکنے ساں۔ تے ایزیلی تقریباً 35 سے 40 منٹ اتھا لگے۔ اتھا تک اساں پہنچے ہاں اور تساں کی اساں چیک کرائی ہے جی بیٹھک شریف۔ زندگی پہلی واری اساں آئے ہاں۔ تے جسلے اتھا اساں پہنچے ہاں نا، تے سکون بڑا لبھا ہے جی۔ اتھا ہن اساں سٹے کرساں، آرام کرساں، پسینہ سکاساں، کوئی پانی شانی پیساں۔ تے باقی اساں ارادہ ایہا کیتا ہے کہ نیکسٹ ٹائم اساں اتھا اچھنے رہیا کرساں۔ ہن کوشش ایہا کریا کرساں کہ اساں عرس نے دیہاڑیاں وچ اتھا اچھاں اور تساں کی اتھا چیک کرایا کہ عرس دیہاڑیاں وچ اتھا سسٹم کیسا ہونا ہے۔ ہن پتہ لگی گیا کہ عرس کدوں ہونا ہے، تے سو اساں عرس نے دیہاڑیاں وچ اتھا اچھا کرساں اور تساں کی اتھا نا عرس چیک کرایا کرساں۔ دوستو، اساں اتھا تھوڑی دیر بیٹھے، آرام کیتا، سکون کیتا، پسینہ سکایا۔ تے ہن ساڑیاں تیاریاں ہوئی گیاں جی گھراں نی طرف۔ تے اتھا اساں بیٹھے ساں، اساں کی اتھا کوئی دانے نظر آئے، پکھیرواں واسطے اتھا کوئی دانے پاپے باہی جانے، بیرے نے دانے وی آئے، کنکے نے وی آئے۔ کافی اتھے پکھیرو اچھنے، بھکھے ظاہر ہے، اس ایریے ہور کوئی کھانے پینے نا کچھ بھی نہیں ہے۔ پانی واسطے انہاں جانا پینا نیچے ڈیمے وچ، دریا وچ، تاں اتھوں جئی تا او پانی پینے۔ تاں باقی ہن اساں ٹور گھراں ئی طرف سی ہے۔ میں آخیا کہ جانے سوں پہلے تساں کی آخری اک ویو چیک کرائی ہونا جی دھنگلی نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ جتنا پیارا خوبصورت ویو ہے، اس تو کہیں سوہنا اے علاقہ اور ایریا ہے جی۔ ماشاءاللہ تساں بھی اتھا اچھو ہے جی، اساں اتھا آئے ہاں تاں اساں کی تاں ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگا، تاں انشاءاللہ تساں کی اتھا بہت ہی اچھا لگسی ہے۔ اچھی تے، پر ایہ ہے کہ تساں ٹائم کہنی تے اچھو ہے۔ اگر تساں گوڈیاں درد ہے، گوڈیاں نی درد ٹھیک ہوئی جاسی ہے۔ اگر کمزور دل ہو تو دل بھی تساں مضبوط ہوئی جاسی ہے۔ ایہ ہے کہ تساں ٹائم کہنی تے اچھو، آرام سکون نال اچھو ہے۔ اگر تساں کی ساہ شاہ چڑھنا، ساہ بھی پکسی ہے، تاں باقی نظام بھی تساں سیٹ ہوئی جاسی ہے۔ ایہ ہے کہ تساں کی پوری دیہاڑ چاہینی ہے اتھے۔ ذرا اتنے تساں دور اچھسو ہے، پھر ٹائم بندہ کہنی تے اچھے تاں زیادہ بہتر ہے۔ صرف اگر ہتھ لانے سے اچھا تاں میں نا پھر گھر ہی ٹکے رہو تاں زیادہ بہتر ہے۔ تاں باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقین تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کریا۔ تاں بہت جلد ساری خدمت اک نوی ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔